عشق ونحب نمشي بضرب الخيانة. ليهم مصاحب وحدة هي خربانة خربانة. ليهم صاحب وحدة هي خربانة خربانة. دليارو يا شباب، عربات MI ميندن. عيون دليار فيلم. CR 707. Rê girtî, bira ji kerema xwe rê vekin. Ereba Minden, CR 707. حسوني. ومن عيون خالي أبو الريمون. تحية وسلام من عيون نزير شيف مير فيديو. مير فيديو، دليار فيلم ودلوجان فيديو، كادر المصورية. 50 يورو من عيون أكرم. شيل. بطلنا نعشق ونحب، نمشي بضرب الخيانة. يا شباب، miftah erebekê winda bûye, miftah seyarekê winda bûye, bê ser mesrehê. لعيوني يا سيفان معلم بالموسيقى. شي. لعيوني يا سيفان معلم بالموسيقى. علور كلك احساس وصابعك رشيقة. ادريسو. تنطر الحلوة، تنطر من باب المطبخ للدار. تحية وسلام، تحية وسلام عيون نزير، şêfê Mîr Video. Ji bo çavê Dilocan Video, ji bo çavê Dilyar Film. Taybetî bûk û zava, ji bo çavê Hinêdî. لعيون حسن وسعادة أبو غسان. 50 يورو من عيون نزير، و50 يورو مردودة من عيون شيف بافاريا أكرم. أحلى بافاريا، أحلى أكرم. بيت عم نزير أمين، بيت عمي أمين أبو أكرم، 50 يورو من عيون شيخ الشباب أكرم. يلا شباب، ديران يكنا بابا ولي. سامي. ومن عيون الشيخ بركات، يحيي بيها كل المعازيم، كل من شارك وبارك. شيخ بركات، أحلى عيون عريس الغالي هنيدي، هنيدي. والبعد عيوني هنيدي، يا ريت والف مبارك. عريس الغالي هنيدي، يا ريت والف مبارك. وانت خديت الزينة وانت زيد بعمامك. شيل. أمير خالد. وانت خديت الزينة وانت زيد بعمامك. أجمل تحية وسلام من عيون كل المعازيم، من عيون عريس الغالي، ولعيون دلوجان فيديو، ومير فيديو، ودليار فيلم، وكوما مير، ولعيون أمين ديكور، عالية ديكوراسيون، من عيون عريس الغالي وكل المعازيم 50 يورو. شيل إدريسو. إدريسو. فرحان. كنت، كنت وشرد أحكي لك على هالعرصة المو من جيلك. تحية وسلام من عيون نزير، şêfê Mîr Video û çavê Idrîs. إدريس وبس. عائلة إدريس. عائلة إدريس، عشيرة إدريس 50. Belê, vaye miftahek, ereba Audi, vaye miftah. Û ya didiya, heyran çavê we, xeleka bûkê ketiye. Îca xelek dî bi, ez hêvîdar im ji mêvana ku bînin. تحية. Xeleka bûkê. تحية وسلام من عيون Kilîta Audi. من عيون فنان أواز مير، لعيون بيت الخال خضر الأمين، لعيون أكبر جوزيف، وليد، أمين، نجيب، طلال، لعيون زبير، من الزغير للكبير وحتى النايم بالسرير، ولعيون إدريس الغالي. من عيون أواز، دلوجان فيديو، مير فيديو، ودليار فيلم، ولعيون حسوني، شيل. تحية وسلام من عيون دليار. هلا. تحية وسلام من عيون دليار فيلم، يحيي بيها لعيون العريسين. من عيون دلوجان فيديو ومير فيديو، ومن عيون عمار مير حبيبي، لعيون ياسر، وأحلى عيون دليار فيلم. كل المعازيم 50 يورو. شيل. إيه، سهرة صباحية، أنا قلبي ليواني. شيل. أحزون. لعيوني يا حسين، يا هلا بابا العريس. حسين. والفرحة بقلبي كبيرة، قالوا لي هنيدي عريس. تحية وسلام لعيون نزير مير فيديو، لعيون عريس الغالي هنيدي، لعيون عروسه الغالية، أم العريس وعادها، لعيون عائلة أبو عريس، كل العشائر من عيون نزير 50 ليرة. رشها، رشها، رشها. ول، قررت أفجر قلبي وأحرق قلب الخطيبة. بلكي موت وانساها واخلص من هالمصيبة. نزهر. والبعد عيوني يا حسين، شلون الزعلة الخطيبة. هنادي يا هنادي يا هنادي، كل لحظة أشوفك بيها عيد ميلادي. تحية وسلام من عيون عريس الغالي، عريس الأسبوع الماضي. أحلى عيون أمين، لعيون جوزيف حلاق الغالي، أحلى عيون أكرم، معلم إدريس، أحلى معلم إدريس، لعيون أواز، gula hozana، فنان أواز مير، لعيون أمين. من عيون هنيدي عريس الغالي وكل المعازيم، ومن عيون إدريس، أحلى إدريس شيخ الشباب. أكرم. تسوي هنا أرض الجزيرة الحسكاوية، من أطراف القامشلي للشدادي. عريسنا. من عيون عريس الغالي هنيدي، على عيون حسام عريس الغالي. للصبح عريس، أحلى هنيدي. شيل 50 ليرة. سامي. والمالكية ومعبدة ويعربية، ع راس العين عامودا وهرز هاي. والهنادي يا هنادي يا هنادي، كل لحظة أشوفك بيها بعيد ميلادي. تحية وأجمل تحية، معطرة بعطور سعودية، من عيون حسين أخو العريس، لعيون هنيدي، أم هنيدي، 50 يورو من عيون حسوني. اهي، قلبي، قلبي، ولي قلبي، قلبي، قلبي ما عاد يلزمني. شلع قلع زتيته. ها، مير فيديو. من عيون فقير حسن. من عيون فقير حسن، حبيبي فقير. وتحية من عيون فقير حسن لعيون عريس الغالي هنيدي، أبو العريس وأم العريس، كل المعازيم من عيون فقير حسن، ومن عيون مير فيديو، دلوجان فيديو، ودليار فيلم، û ji bo çavê Koma Mîr. تحية من عيون نزير، أم العريس، أم العريس، أبو العريس، كل الضيوف، أحلى عيون عريس هنيدي، لعيون عروسه، كل العمام، كل خالات العريس. 50 يورو من عيون نزير. وتحية من عيون نزير، şêfê Mîr Video, ji bo çavê Dilocan Video. عيون صالح. صالح وبس، والباقي كله خس. 50 ليرة من عيون فايز الحوي. يلا على العدامة، على العدامة، عدمها، عدمها للموت. تحية من عيون شعبان الغالي لعيون هنيدي، ألف مبروك. شعبان الغالي، 50 يورو من عيون عريس الغالي، شيخ الشباب هنيدي. يلا عدامك. وتحية وسلام من عيون فايز. شيفي مير فيديو. دلوجان فيديو. جواد جافي ميفانا. ولعيون نزير. ولعيون دليار فيلم. و50 من عيون دليار فيلم. خديه X9. لعيون فايز. شيل. وليد مرجل علينا، قبرو فرشتو ددبن. ها نزير. لعيون أبو هلال الغالي. ومن عيون دلوجان فيديو. ها فقيرو ها. نلقى عن نمشيها، نتركها ونخليها. ايه. احنا زلمة جد جد، هلدز هاي نهد وهد. وتحية من عيون دليار. من عيون باسل. أحلى باسل الغالي. كذا دليار. وينك يا خال العريس فهد؟ وين صوتك يا فهد خال العريس؟ ها فهد. ول بعد عيوني يا فهد، يا هلا خال العريس. شيل. تحية وسلام عيون نزير، يحيي بيها عيون فهد. أحلى فهد، ابن عم نزير الغالي، ابن عم الغالي. 50 يورو. ولعيون أبو ازديخان شيخ الفنانين زكي المير. أبو ازديخان وأم ازديخان. يلا شيل سيبان، يلا على الدبچة، مندل مندل. يا شباب، Yek du saxî wê dîlana سريع دبچة. يلا على المندل ساوي. ومن عيون دليار فيلم، لعيون فايز دلوجان فيديو، لعيون مير فيديو. أحلى وأحلى هنيدي. ولعيون آواز مير وعمار مير، وتحية مني ومن آواز لعيون دليار فيلم، دلوجان فيديو ومير فيديو، كادر المصورية. يلا عالدبچة سيبانو. إيه، حرام وأنا أحبك حب جنون، حرام وانت تقدر تحبيني. شيل. حرام وأنا أحبك حب جنون، حرام وانت تقدر تحبيني. آوازو. حرام وبعد عيوني يا ياسر، حرام ويدبج ويهز كتوفو. ياسر واكرم. فايز. حرام وبعد عيوني يا ياسر، حرام ويدبج ويهز كتوفو. حرام دزيت لك دزلي، حرام ودزلي امك وابوك. ها دليار. فايز، فايز. حرام هذا بهجت الغالي، حرام ولك من قلبي تحية. ها ها، اسمر سومارك رهمانك جهدك زي فرج اللبناني. قطع، قطع. زينة وزينة وزينة وزين، تحية وسلام. من عيون دليار يحيي بيها لعيون ياسر، وأحلى عيون أكرم شيخ البافاريا، ملك الشيشة. يلا عالدوب الأفضل. مزهر. ها ياسر. مزهرو. على شو صار بالله. حرام وبعد عيون. هي هي. حرام. يا شباب، يا شباب، فرهاد، يا شباب. Şikir mor, dîlana xwe mimkin yek, dîlan yek, dîlan yek, bira govend û ne ferce be. Dîlan. شيل. اوازو. حرام دق الصيغ تجنني، حرام ويشبه لك قلبي جيدي. شيل، شيل. حرام ودق الصيغ تجنني، حرام ويشبه لك قلبي جيدي. حرام ومن غلطش عليا، حرام ولك ديبس مش على ايدي. والبيض بهدوء، والبيض حضر على السياحي. Hesen, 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 birayê Safî. يا شباب، Bira dîlana we yek be. Hay hûn tu dîlana xwe yek, em tiş nakin, na baba, govendê bira bikin û dîlana xwe yek. Bira ne ferce be. هي، هي، هي. هي، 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 هي. ده ورني، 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 ده ورني، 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 ده ورني، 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 ورندي، لا، لا، واسمه نزيرو. إدريس. مزهر، مزهر، مزهر. عدت شاي وما عدت شاي. لا تنسيني. خاف عاشق واولي وبعدين لا تلوميني. ها جوزيف. صارة، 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 والحب شنو خسارة. من عيون جوزيف واخته نادية. ها جوزيفو. المزهر. بغياب شيبة البورقة كي المزهر. ها، 50 ليرة محروقة. هي هي. بنية ول يا بنية ول، انت اكبر حرامية. يا بنية ول يا بنية ول، انت اكبر حرامية. انتي قلبي قدامي والشغل الشغل معلمية. في قلبي قدامي والشغل الشغل معلمية. فرهاد. تحية من عيون وحيد، يحيي بيها العيون. العيون علاء وصديقته الغالية من عيون وحيد. وأحلى عيون فايز، فايز صبري. بلا مش وزنك اللي طال الدقات، خلينا نغني بكيفي للبنيات. إي. يا بلا مش وزنك اللي طال الدقات، خلينا نغني بكيفي للعجيات. أحسن. من جيت الغالي بس النيفوت، طلع خاين معايا ويا ربي يموت. يا شباب, ji kerema xwe werin nava govendê û hûn bêrîkanê me pîs kirin. Xatira xwediyên dawetê, û nava govendê bêrîkanê me pîs kirin. Nava govendê يا شباب. الساحة يا اخوتي. من نجيت الغالي بس النفوط، طلع خاين معاي وبجلطه يموت. دلوجان فيديو، فايز. من نجيت الغالي بس النفوط، طلع خاين معاي وبجلطه يموت. تحية وأجمل تحية من اتحاد يزيد سوريا، يحيي بيها العريس والعروس، جميع الحضور من عيون ابو نهاد. هاد ريسو. Miletê Hamburg, miletê Hamburg, heram nexuya nom keşonûn. فرهادو، معلم مثل عيون بعيد. فرهادو، معلم البزق ملك، ملك. هي هي. يا الواقفة بتشاسر، دم الغزالة دمج. ياسر. يا الواقفة بتشاسر، دم الغزالة دمج. هذا دليار فيلم. فوتي عدى بجافوتي، والعرس لا من عمج. فوتي عدى بجافوتي، وال-، والعرس لا من عمج. عيوني يا فرهاد، عزيف البزغلية. بعد عيوني يا فرهاد، عزيف البزغلية. البزغ كلك إحساس، وأصابعك رشيق. أصلي. اسمر صومال غروماني، اختي هيدا قصي فرج اللبناني. خالي عراقي ليه خاينة؟ خدش تفاح على الأردن ليه خاينة؟ طول جناح خالي عراقي ليه خاينة؟ خاينة ليه خاينة ليه خاينة؟ خاينة ليه خاينة ليه خاينة؟ بحضيني نامي نوم العوافي، بحضيني نامي نوم العوافي. مصيت شفافك، علقان شفافي، مصيت شفافك، علقان شفافي. حرام وبعد عيوني حسينو، حرام ويا هلا باخ العريس. تحية من عيون شيفي بافاريا، من عيون نزير، مير فيديو ودلوجان فيديو، والعيون دليار فيلم. دليار فيلم من عيون أكرم 50 ليرة. وعلى عيون أنس، شيخ الشباب أنس. يلا. جاني حلوة فصلة جبونة، جاني ولدايرها كل بطانة، جاني وليش تسمين صغيرك، جاني